الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьли нишаб Кьуръаннизиб хъаркаварга, нуха гъапулкадиркусни, гӀяшивкадиркусни адамти дихни багьандан: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ХӀуша ладанра бусурманти Аллагьли чардухъина, хӀуша талихӀла дихиз дикахъа. ХӀуша Аллагьлия, селиквара нуха гӀяшивкачивснера, банагьалдицӀибснера динтесахъина, хӀуша талихӀла дихиз дикатли, их тавбали чардухъина. Гали бусурман тавба ихнира дявли Аллагь разииркьуси гӀямал саби. Ихила идбуракли бурсили саб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, авлахълив вегӀ бирквалара, бирчисира, бирчисира сайра, отдых вархес ашиб дурхъали кӀур адим. Гали итев, ит чула адамличи секӀал сабир ванли пахли бугай адам. Итигу дила хъарали итти сахули. Гьанни я дирчи себяхӀку, ил хъали итти сахули кӀур, гьанни таман сав дил хӀянчевли. Я убкӀу тугьневли кайчивси замана, илкьла гӀякьли кӀур ит ванди сарвакӀай адим, сегъунсир хъуй кӀур? Ил ичус каргьусси кӀур ит, шугӀ икӀур, ду гӀяла Аллагь сайда, хӀу дила лагъ сайда ибли Аллагьица, наоборот. Ит сунела вархайхънила разидих ва хъуласи дихьли, ит урчӀевал разидих хъуласи дихьли, иланни варскайхъули, иланнир хъуласи разидих бирхъусурци адимайт, иб убкӀул бяхӀла хӀерхъалли, ит бирчисир, бирчисир чесир. Илкьяйда гали разиирхьу кӀур Аллагь, Аллагьла лагъ бусурман тавбадаркавли Аллагьли чарухъанни. Их сунешу, их сунела лагъ, сунела банагь хӀердаркадатурли, их примерлиз нишаб балхунси пример бурсивли, иликанда цӀакьли нухал Аллагь разииркьуси гӀямал саби, нухали нишацир килбатагуй хатӀая, нишацалбатагуй банагь лебли тавбадирхъанни. Идбурак икӀур, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Тавбадаркьай вегӀ адим сунела банагь акквар сегъунал си. Ит банагьицал тавбадаркьай вегӀ адим, банагь акквар сегъунал си, ит умзукаркьу. Гьанни нишаб Аллагьли нуха гъапулсни, банагьицил тиркин мишили умзудирхьа къизихъбикадешур. Гьанна ихти хъула банагь лебти хъули нишаб ца тавба хӀяжатдиркайти, изалти Аллагьли пакли вацибли, ниржитли вегӀтал ца ганз кибиксни лебли гӀялахъти никӀахъа тӀурби умзукадирхъусири. Гьанна гьал царавуни тавба хӀяжатси лебти хъуни гьала дерчра, зинара, хасни вягӀ гӀямалти дурсите, цали 70 дурсивли саби хъула банагь, цали 400 дурсивли саби, цабехӀ гьал гӀялимтал. Иланси банагь лебихъунни, гьали тавба хӀяжатси лебти Аллагь чевирхьухъи багьандан. ГӀял тавба гӀядаркьаттали, чивкерхес багарбирхъу сунес бикканни я гӀеркъу. Амма тавбадаркьаттали датирахъили чевкарку. Тавбарсали ит банагьра баркабатурли, ит банагьличан бягӀялхъунни Аллагьице чевирхьулир тилакабаркьни. Итра уркӀел гьатӀил ду, ит сибихъуннир ит банагьли чарли гӀялхъадили кьасра кабархӀебли. Амма уркаб адамла хӀякь лебси банагь бихунни, ит хъали ит уркаб итра разиикивес чебирку. ЧӀянкӀа Аллагьица дамил чевирхьули улккунни ивли, ити хьуннабирку. Ит адам гӀяли сунела хӀякь чивсасивсили валли, гугӀ каркьивсили валли, ит сайр чевкирхьухъес чебирку, Аллагьли гӀял тавба кьабулдарахъес багьандан. Ит разиикниливли саби, Аллагьли гӀял тавба кьабулкадиргъули. Ихъантан хӀятӀинра Кьуръаннизир нухагъунти зягӀипси адамтас дявли уркӀи баркьес аят хӀеб сабир бурсив саб бусурмантас даимра, уркӀи баркьес аят сабибли Кьуръаннизиб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. ГӀел ай кӀур, МухӀяммад, итти адамтаца, хӀуш итти чула къаркъумаз исрафдих баркьите, саб банагьали биркьули калгъуйте, чула банагьатци гьилкагуйте адамтаца. ГӀял иттаца ай кӀур: لا تقنطوا من رحمة الله. ХӀушал Аллагьла урцӀецӀили гьув мавтахъитай. Иргъу кунух изаннер банагьали цӀивли дамадуганни се варкьилай Аллагьизивли, иланни гьув мавтахъитай кӀур хӀушали. ГӀяжи севунси уркӀи баркьалалли нухгъунти загӀипси адамтас. لا تقنطوا من رحمة الله. ХӀушал Аллагьла урцӀецӀицӀил гьув мавтахъитай. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ик Аллагь сай ладан дехти банагьаялчив кархвайна. إنه هو الغفور الرحيم. Ик сай банагьаялчив кархуси урцӀецӀичев Аллагь. Гьалбаркьячим диннус, их сегъунси аяталли нишаб, нух банагьатцили илкагурли, уркӀира ахъиб кадихъубхъалли, делжи мавтахъитай ибла айкӀунси Аллагь.